तारो पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल तारो। पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल।तारो पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल तारो।हा।ए पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल। तारो नाम काई पाड़ी रे भीमारो नंदलाल तारो। नाम काई पाड़ी रे भीमारो नंदलाल। तारो नाम काई पाड़ी रे भीमारो नंदलाल तारो। ए नाम काई पाड़ी रे भीमारो नंदलाल। हे तारी यारी, तारो पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल तारो। वा, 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 वा। पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल। तारो पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल तारो।हा।ए पालडो हलाई रे भीमारो नंदलाल। हा। प्यारे भाइयो, वा, वा। तारो पाळणो हलाई रे भीमारो नंदलाल। करताणी। हवे। सेवा भाया जलमीन आयो, जो आज एक लाल जलमीन आयो। आयो, आयो, आयो। सेवा भाया जलमीन आयो, जना सेवा भाया नाम कोनी रो। कोनी, कोनी, कोनी। सेवा कोनी नाम र। आहा। सेवा कोनी र, सेवा भाया कोनी र, वोरो नाम दुसरोज र। वा, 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 वा। ऊ नाम याडी पाडी। पाडी रे, पाडी। कुणशी याडी? हा। धर्मणी कोनी। साती देवी। हव। ऊ साती देवी आताणी वोरो नाम पाडी, अनि पेलो नाम सेवा भाया जर पाडी तो वो नाम पाडी, ऊ नाम कुणसो? ऊ नाम पाडी जको लाल। लाल, सेवालाल। साती देवी, सेवालाल कोनी, फक्त लाल। फक्त लाल। हा। जे साती देवी आई, मारो लाल आयो कलागो। हा। करता फक्त लाल नाम पाडी। वा, वा, वा। सेवा कीदो करता सेवालाल नाम बादेम पडो। हा। अभी कार्यक्रम कसो रोज महाराज, हा। एन काहीतरी स्टोरी, हा। लारती बोलतो बोलतो भीमा नायकेंती बोलतो, रामजी नायकेंती बोलतो बोलतो, पाळणो बारेन लागे हाली चाये। हा। पण कसो वात वेगी, हा। अब तम के करता पाळणो हला, प्यारे भाइयो, हा। बारे टाइमेर अनुसार। हा। आप कसो समाजे सारू, हा। जर हितेर वात तो थोडासे केन जावा। हा। बरोबर छे। का मजना केला गो ठाले मोठपण करेन जमेनी। हा, हा। हा। जमेनी। ठाल मोठपण जमेनी। जमेनी, जमेनी। आपण मोठपणे बकेन लगे। जमेनी। दुसरेर भरोसे बोलणो घणो मोठो चुकीरो छ महाराज। घणो घात हे जाव मनक्यान। दुसरेर भरोसे बोलणारा घणे लोक छे जगेम। करताणी प्यारे भाइयो। हाव। अब देका थोडा से स्टोरी। हा। याडी आणि बाप कसो लागच येळा। हाव। आणि अवलाद आत कु आवच जको तमेन के जाऊ। कळ जावत नी। हा। अवलाद आत आवच। हा। पण कु आवच? कु आवच, हाव देका। गत कशी वेगी? हा। माटी हांगोळी कर मेलो। हा। माटी। हांगोळी कर मेलो। हांगोळी कर मेलो। हा बनी। टाल विट मेलो। हा। अन घरेम आताणी बेस गो। हा। बाई बाटी नाकरी। नाकरी, नाकरी। बाई काई कर री? हा। बाटी नाकरी। बाटी नाकरी। चुलेन टांग लगान बेटो। हा। अब कसं बेट रे कोनी काई? हा, बनी दोई चुलेन टांग अंगार शेकू कळून बेट रेणो। कसं बेट रे हो नी? बारा लफडाम कशेन जाणू येन? लेणो छेई, देणो छेई। हा, हा। पण गत कशी वेगी? काई वेगी? बाई बाटणारी बाईन कु काई? हा। काई करे? हा। मन घणो ताण आरो। आगो, मन आसो ताण छ कलागो, तोन केई जाय नी। बाईन केरो माटी। काई करू? हा। मन घण टेन्शन आले। हा, मन घणो टेन्शन। जना बाई कु, हा। देक कलागो। वारी, तोन कशेर ताण छ कलागो? कशेर ताण आय कलागो तोन? घर, दार, वावर, खेती, वाडी, पिसा, आदला, धारी, धन, धन छ कलागो। हाओ। तोन ताण कशेर आरो? सारी, सारी छ कलागो आपणे कन। हाव। काई? हे, आरती शेवटी रच ब्या, मैरेनी। हा, आरती शेवटी मैरेनी। हा। तू लोड मत ल, लाज अशी आरती करची राजा, निवांत बेस। हा। पण वो टाइम है ना, हा। बाई काई केरीच? काई रे? की तोन कशेरो ताण आरो? हा। ने, हा। मन भलती टेन्शन आरो। हा, मार मातेन घणो टेन्शन। ध्यान दो, म काई केरो जको। हा। म ठाल मोठपण करे काई होत भा। हा। लेणो छेई, न देणो छेई। छेनी, छेनी। जन बाई कच, मन माटी कच, घणो तान आरो। बाई कच, तोन तान कशेर आरो? मन कोनी। कशेर आरो कोनी। सारी काईच। जना माटी केगो यारो, म जर कदी सरपंच रेतो, तो तांडो बदला नाकतो कला। पूरो तांडो बदली करनाकतो कला। काई की होई? तांडो बदला नाकतो। म जर सरपंच रेतो, तो म तांडो बदला नाकतो। जना बाई कोई केला, तांडो बादेम बदला कला। तो लुंगी की विटेर जो कोड उनका, लुंगी सदार कला होता रो। तार आंगडी लुंगी बदलान अजून बादेम तांडो बदलाएस कला। वस मोठ पण जमीन। जमीन। आपणो आपणो देखणो लागच। अब याडी कु रेई चाये आणि बाप कु रेई चाये, आणि अवलाद आज कु आवजको केरच। बरोबर च? आज लास्ट टाइम च, ई 5 मिनिट, पहिले 20-25 मिनिट बोलताई बंद करेवाळो छू। याडी आणि बाप कसे जर रिदे, तो आंग अवलाद कसे आवच? हो, भजनेम केन जावा, भजनेम केन। जाई रो। असा हमलो एकाकी दादी वाते कुछ सेन। ए मारे बोले पर रे दीजो ध्यान। वा, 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 वा। तारो देवा तारे घरे मनी हो। वा, वा। आ तारो देवा तारे घरे मनी। हा, हा ना सामलो एकाकी दादी। हा। वा भाई वा, भाई वा। हा, याडियो ध्यान देन सामळो आप। अवलाद आज कु आवच आणि काई केणो लागच, आणि कधी ती काई वच। येन तो के, शुद्ध बीजाच्या पोटी फळे रसाळ गोमटी। हा। वा, वा। हवा धुंडन के जाऊ तुम्ही। बरोबर च? बरोबर रे। काई करे ती काई वच भा? पच हाई वात। आणि भार कोनी बोल रो म। हा, हा। पुराणेर वात छ। हा, बर। पुराणेर लागन बोलेवाळो छू। हा। करताना हमार विठ्ठल सेठ चव्हाण, ई दादा, आबाल जे पाळणो बोलो, ये पाळणे बदल प्यारे भाईयो, 501 रुपयार आशीर्वाद आये, धन्यवाद, सेवाभायार आशीर्वाद, सती सामतदार आशीर्वाद। का केरच? पस्सा मलो एकाकी दादी। वा वा। हा, तारो देव तारे। ए राजा बोला रो अवोरी राणी न। ए भिया। आमा तो जाऊं चु वेंडी तप करे न। तप करतानी देवा धुंडे ननी हो। हा। हा, गत कश वेगी? दोई पती आणि पत्नी विचारती कु रेणो, ए म एक केन जारो। आब बदल पडगो मुरली भाऊ। हा रे। पेनार वेगळो वेत्तो। पेनार घणो वेगळो रे मारा। आब डोकरी भी आत कोई। हा, व छ नी। ए दादी ऊन विचारन देखो। ये ओनुरी सासून मुंडो भरन मा करन। हा, मा क। हाई नुच की नी? शब्द काई वापरी? मा। मा। ओमे याडी रो उपका हाई रो ओमे। हा, मा म्हणजे मिठो दाक शब्द, मुंडो भरन शब्द। पेनार आबत साजा को दादी केती ती। बरोबर? आंगाडी ससरेन वडारी केती ती। ससरेन वडारी। आणि जे जेठ च, जे देवर च, मुंडो भरन भाया शब्द वापर। काई सुंदर शब्द। अब घणो वेगळो वेगो मारा। आब वेगळो वेगो। हा। आब काई वेगो? हमार काळे माई फुपी आणि फुपा। केर काळे? सासून फुपी, ससरेन फुपा, हमार काळे। तमार काळे। पण तार वळा घणो बदल वेगो साळो। तार वळा घणोच घोळ वेगो। मार वळा घोळ वेगो? मार वळा काई घोळ वेगो? हा, तार वळा मम्मी न डॅडी वेगो। न सासू कळरी, न बेटी कळरी, न बोडी कळरी। आवगी घरे माई, तो मुंडो भरन मम्मी करन क। हा, मम्मी। मुंडो भरन? मम्मी। मुंडो भरन? मम्मी। मुंडो भरन डॅडी। मम्मी म्हणजे काय? काय? मम्मी म्हणजे? मम्मी म्हणजे? मम्मी म्हणजे मरी मराई भुतडी। भुतडी। जीवती सासून भुतडी बणा नाकी हो। ई शब्द च, म्हणजे आपण कतरी दिशा बोलेन लाग। वो पती पत्नी कसे रे? कसे? ज्या म कथा करो जको। हा, का की शुद्ध बीजाच्या पोटी केरच नी। म छोटा छोरा जलमीन आयच नी। काई तरी सार पकडन जाणो महाराज। हा, काई तरी लोकून कळी चाये, तो बोलन चल जायेर च। काई लेणो देणो छे चा। हा, हा। म केदिनो, ये देशे माई प्यारे भाईयो भजन करतो तो कटाळा थामेन। ई जबरी तारीख लियो जी। बरोबर। मेन कोनी करन केरतो। आणि मूड न रू मारो। हा? मूडन रू हाई तारीख लेर। पच? हा। आणि राणीन केरोच, राणी। हा। एक काम कर। हा। मन कलागो सारी जाऊचू कलागो तपेन, भगवानेन मार घरेम लाऊचू कलागो। हा, बा। आज संत के, तुझ आहे तुझपाशी। हा. परी तू जागा चुकला. तारे कन देव छ कदा बी, देव कुजो सिद्ध करन जायरच। हा। असा म्हणो ए काकी दादी। हा। राजा बोलो रो काया तू मातान। जाऊ छु। हावा। तप मांडी आऊ छु। देखला। भगवान मार समोर लावू छु कलागो। हावनी। आणि असो मागणी मागू छु। वा, वा, वा। मार सारखो देशेम कोनी र। आ बोला रो तो, आ कयाधू मातान। आ। मा जाऊ छु तप करनानी हो। ए, जावळो ए काकी दादी वादा हा। वा भाई, वा भाई। हाव, वोटेन पेरे भाईयो, जायन लगी। पण राणी कच, पतिराज, तारो मारो जलमेर जोड छ। काई केरी? हावनी। घरेवाळ केरी। पतिया, तारो मारो जलमेर जोड छ। अन तू मन छोडन जारो छी। हावनी। अन वनेम जायछी। हा। म याडी बाप छोडी आई। हा। म भाई बंद छोडी आई। हाव, म सारी गणगोत छोडी म आई। गणगोत छोडी आई, मारो बाप छोडी आई, बा याडी छोडी आई, भाई बंद गणगोत सारी त्याग करतानी। हा। तार लार आई छु। हा। आणि तार लार आई, तू मन छोडन का जारो छी कलागो। हा। करतानी बाई अट्टास किदी। किदी, किदी। पण राजा मानेनी। हा, हा। राजा मानेनी। बराबर। आणि विचार मने माई किदो। हा। म जायवाळो याडी। हा। घरेवाळ धर्मपत्नी नाराज वेगी, नाराज। वेगी। का? वा। क्या मार मालक जावच कलागो? हावनी। जंगल छ कलागो। हा। भेडिया छ कलागो। हा। वाघ छ कलागो। ई परत मर जाव छ, होटो आयेनी कलागो, काई करा म एकली रेही करतानी। हा। अन बाई मनारी बाई। मनारी। गाला माथे बली दिए, गाला पड़ गो गाला। वा, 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 वा। आ माथे बली दिए, गाला पड़ गो।गाला माथेडबल रे।बली दिए, गाला पड़ गो गाला।वा। ए माथे बली दिए, गाला पड़ गो। गाला माथे बली दिए, गाला पड़ गो गाला। बोल, बोल। आ माथे बली दिए, गाला पड़ गो। गाला माथे बली दिए, गाला पड़ गो गाला। वा। ए माथे बली दिए, गाला पड़ गो। जगो गड़े रजनी, जगो गड़ गो, जगो। भाई बोल। आ गड़े रजनी, जगो गड़ गो। ए गड़े रजनी, जगो गड़ गो जे। वा। ए गाडे राजेली जागोळा गाडा गो। ए गाला माथे बली दिए, गाला बड गो गाला। आ माथे बली दिए, गाला बड गो। गाला माथे बली दिए, गाला बड गो गाला। हा। ए माथे बली दिए, गाला बड गो। हो। कयाधू माता केरी त। वा, वा। पतिराज, हा। आज छोडन जायची कलागो। हा, वा। जे घडेर जेनी वात घडेला कलागो। हा, वा। तू काई होटो आयेस नी। आयेस नी। विचार किदी। हा। एन कच मोसरे ती रेणो। हा। एन कच विचार ती रेणो। रेणो। घरेम देव आवच। आवच। हा। हा। म कनाई घर ती आवचू। हा। अन हमार दोय जणार बी जोड छ। घणो जोड। हा। तमार दोय जणार तो चॅलेंज छेनी। विचारच करतो आनी हामे। घर ती आयो। आयो। कनाई बाई मनक्या मालकेर धोकणो। धोकणो। का की मालक देव छ का। मालक देव छ। तार बाई रोज धोकन वाट लगावच तो। साशी लगावच। साशी, तार बाई सरीक बाई मळेवाळ कोनी। तू कोतोई लगावच ना कोतोई लगावच। हनु काय छे? लगावच या। विष्णु भाई, बाई तो घणो जीव लगाव। बाई खाकान तळ्यार तळ्या हरीच, पण वर सामने ती कुकू लगान वाट लगावच। जो चार पिसा कमान ला, मन जागे खरा कर। पण तार कदरी कदराईस। तारवाळ बाई। हानु काय छे? तारवाळ बाई आंग वाट लारती धोकच, पर तारो कर कजोडी। हानु काय के? हावा। धोकन, ए, हानु जेन्यू। हावा, हानु। बाई आकी ती चमकत मार्यो। बाईर आकी ती 15 दिनेर 12 हिंडरो सळो तळाम कपडा धोना आयेस। बाई, मार आकी चमकणो। बाईर आकी ती तू चमकणो आजकाल। बाई कत मळरी छ अब, मळगी जो कोण मळगी। ई देख नी, एकलोच बेटो छ नी, या बेताणी, वाघ। का? हा। का कर जवसो मोसरे तरी वेयच महाराज। हा नी। आणि दोईर विचार। हा। बाई विचार किदी छ। की तू भार चालो क लागो। हा। आणि मारो कु विय? हा। ई नगरी केर भरोसे पर रिय? हा नी। ई सारी केर भरोसे पर रिय? हा। आणि अब म काई करू? हा। अंगाला माथे बली दिए, गाला बडा गो गाला।हा।ए माथे गाला माते बाली रे, गाला बाला गो गाला। वा वा। ए माते बाली रे, गाला बाला गो। हो। का जायची केलाव जोमात, पण वात मानो कोनी, चालो के लागो। हातेर झोलो देदनो। बाईर आकी म आसूच। अब मार मालक चालो के लागो। परमुंडो छ, बैलारती बोलरी छ। होटो फरन दिटो कोनी, फक्त हात हला देन निकळगो। चलेगो। आणि जायेर नंतर बेरे भाईयो, जातानी आप कतीर तप करणो आणि भगवानेन भेटणो, ई इच्छा मने माई आई, मने माई आई छ। अचलो हजारो राजा उतबेनार। अचलो हजारो राजा। हा। हा। चलो, चलो राजा उतबेना। वाह। लोक घणे हुशार वेगे। लोक काटा ती काटा काढच। हुशार पण जमेनी। जमेनी। गत कशी वेगी? हा। तांडे माई। हा। रग वेचेवाळो आयो। आयो नी। तांडे माई। रग वेचेवाळो आयो। अब तांडे म से लोक सुशिक्षित रच। हा नी। अब कसो, अब ये भिया जाते रो। हा। अब येर दोई छिचापर, वो पोत हो, कदी सर्विसेन लागे तो आचो वाटच न र। हा। ओ घरेवाळेन। हा। ज्युं से आचे छ न, एक दी कुचर र तांडे म। हा। का तांडे माई? रच तांडे म एक दी तीन मनक्या रच कुचर। कुचर म्हणजे को? हा, हा। वो कदी शिक्षण छेई, हा, हा। काई छेई, हा, बा। आंधारी खपकायेवाळे। हा। लेणो छेई, न देणो छेई। देणो छेई। जना डोकरा के लागो, हा। बेटा, हा। आसपास भावकीर दी उतकला, वो से छिचापर सर्विसेन लागे। हा, बा। अन तमेन वेलाती शिकाय, बडा काई का जाव के लागो। हा। कतरी काम करन आव के लागो। हा। ये चलेगे बंबई। हा। दोई हेन। दोई हेन की। बंबई चलेगे। हा। अब बंबई माईती आय होटो। हा। पण गत कशी वेगी? कस रे? शिकन आयो। हा। शिकन काम धंदो करेन बाप मेलो। हा। पण ई काम धंदो कोनी किदे। हा, हा। दी वात शिक आये। शिके। काई शिक आये? काई रे? Yes. आणि नो। नो। हा। आणि राईट। राईट। तीन वात शिक आयो। तीन वात शिक आयो। हा, इंग्लिशेम शिक आयो। काई काई शिक आयो? हा। यस। हा। नो। आणि राईट। आणि राईट। हा। ओवडी ती आये? हा। इंन करन चले आ वागडा। लेणो छेई, न देणो छेई। लेणो छेई। घणो काई जमेनी। हा, हा। घणो काई आनी, पण तीन वात। तीन वात आ। बाप काई के लागो, आचो शिकन आव। हा। ये आवगे? आवगे। अन तांडे म टेस्टिंग का की कोई केन काई समजेनी। हा, हा। डोकरा कन आवगे होटो, हा। डोकरान इंग्लिशेम बोल, हा। डोकरीन इंग्लिशेम बोल। हा। उनेन काई कळ बिचारे। काई कळ। मुंडी हलावो कर। हा। अब तांडे म रगेवाळो आवगो। आवगो। मंदिरे कन बेसगो। हा। अब ओन आती ती इंग्लिश। हा। ओन दूसरो काई जायेनी। दूसरो काई आव। से डोकरी गोळा वेगी। हा। हमार पटकाळ बापू से डोकरा गोळा वेगे। हा। अन बेटा, रग केवढान देरो के लागो। हा। जना काई को? हा। 500। बापरे, के लागो, आपणेन काई कोनी कळो, डोकरान काई कळो। अब येनुन काई कळेनी। हा, हा। डोकरी न एकमेक सामू देखेन लगी। हा। ए जा र के लागो, दोई छिचापरेन बलाव के लागो। हा। के ना? वो दोई छिचापरेन इंग्लिश घणी आव के लागो। वो मुंबई म शिकन आये छ, ओन बलान लाव। वो बंबई म शिकन आये के लागो। हा। अब उनेन मेल दिने, हा नी। दोई न आय। आय, आय। आय तो को आय, इंन कर देन चले आव। हा। अन शरांग हुबरगे। हा। अन विचारेन लगे। हा। बेटा, डोकरा के लागो, विचार के लागो कतरान छ काई नाई। कतरान छ काई। हा, रग केवढ्याला के लागो? हा। ऊ केदनो 500। हा। येनुन कळीच कोनी वात। हा, हा। येनुन कत कळी। येनुन ई कोनी कळी। एक केदनो यस। एक कच नो। ओन अतरा ज आव नी। ओन अतरा ज आव। हा। एक काई क? यस। एक काई क? नो। नो। जना ओन वाटो के लागो, साळो जास्त पिसा क के लागो। हा। आजी ना के लागो, रग केवढ्याला आहे? हा। वो केदनो 300। हा। जना एक क यस। एक क नो। ओन समजेनी। साळो घोळ को वेरो छ के लागो। हा। काई करणू के लागो। हा। आप के लागो लायफेम देना करू। हा। पर बादेम विचारो, कतरान छ के लागो। हा। लायफेम देनो के लागो, वो केदनो 200 के लागो। हा। ई 200 रुपयार छ के लागो, ले जावो के लागो। ले जावो। 200। हा। एक केदनो यस। दूसरो कच नो। तीसरो कच राईट। काई करणो भा के लागो। हा। अब कम रिसाय काई मनक्या? अंगारी साय लगी। भारती जर अतरा दुरे ती आयो ये तांडे म आ मेलो म्हणजे काई पागल छ काई हो? हा, हा। अतरा घणे म द्यावा मनक्या? हा। तांडे माई अतरा पागल रे काई हो? हा, हा। बराबर। वो गठडी बादेम बांधो। हा। अन रप रप दोई ती कांठणी मेलो। हा। जना दोईन राईट करन केदनो। हा। काई के? हा, राईट। राईट करन केदनो। बराबर। अब गठडी बांधन निकळगो। हा। जना डोकरा विचारो। हा, बनी। नी रे बेटा, वर आव के लागो। हा। तमेन दोईन ऊ कोर का मारो तो क के लागो। का मारो। काई को? हा। अब कोई मार खान कच काई लो? हा, हा। मन हानु मारे कर। केनी मार खावडो करे इसकी। ओ कु केदनो? हा। हा, ओ केरे ते के लागो। हा। कोर केरे ते के लागो, तम दोई अतरा हुशार तो को, तांडे म ज का पडे। तांडे म ज का रे रचो के लागो। हानु के। काई को, तम तांडे म ज का छो करन केरे ते, पर हानु केनी। हा, हा। वो वात नई। हा, हा? गत का दिवस वेरी जनी। हा, बरे। रग कदा झोक दे रे जाऊँ। हा, का, हा। ऊ को रग जकोण रे उचरो छ। हा, बरे। आणि तम हम आपण वत शायनिंग मारेवा तम हमचा। हा। रग जकोर उचच, पर मुंडांग वात जमेनी। चलो जारो राजा। ए जाना भेटो वो जंगले मो। काई सूचे नी भगवान रे। 51 दिन भजने मरे चलो। चलो, चलो। हा, जान बेसगो जंगले माई, एके झाडे हेट। आणि बेसेर नंतर एक तपेन बेसगो महाराज। अब ध्यान दो, औलाद को आवजो केरो छो, हा। झाडे हेट बेसगो, अन बेसगो न उचित एक पक्षी बोलो। अब या दी पुराण केरे छ। एक पुराण केरो छ नारद बोलो करतानी। की घरे मुंडांग नारद बोलतो गियो नारायण नारायण। वो एक पुराण केरो छ। आणि ओरिजिनल एक जे हमारा तो एक पक्षी बोलो करन छ। अब पक्षी वो बोलन चलेगो, पक्षी के लागो नारायण नारायण। काई को? नारायण नारायण। ई के लागो, साळो समण वेगो के लागो। काई के लागो? समण वेगो के लागो। उठगो वतती। दूसरे झाडे हेट बेटो। आजी चलेगो। तपेन बेसगो, आकी मिचलो, अन पक्षी नारायण नारायण बोलनो। आजी समण वेगो के लागो, होटो चल दार के लागो। मने माव की नी? तप तोड लागो ना, होटो घरे सामू निकळ पडो, निकळ। एस. नितीन चव्हाण 11 रुपया, विठ्ठल शेठ चव्हाण दादा 51 रुपया, राजू चव्हाण 51 रुपया आणि विकास जाधव येनो सामूती 51 रुपया, सारी सामूती दी से एक रुपयारो आशीर्वाद, धनपुर आशीर्वाद, आशीर्वाद। होटो चलो दारो। हरी सयाई वही राजा ना। चलो दारो, उतो घरे नरे। हा। हा। जातो वाटेन तिसरो जंगल दिटो, दुरेती। आणि वत बेसगो महाराज। अब उटेर छेनी उटेर। आणि अत भजन केरो जाव। आंबुरी पठार छ, वडलारो झाड छ। आंबुरी पठार छे, वडलारो झाड छे। हा। आंबुरी पठार छे, वडलारो झाड छे। आंबुरी पठार छे, वडलारो झाड छे। ओरे हेटा राजा मारो बेटो मारी बाई ए छेंडी रे माई। ओरे हेटा पति मारो बेटो मारी बाई ए छेंडी रे माई। वाह भाई वाह, भाई वाह। भुरी पठार छ, वडलारो झाड छ, ओरे हेट मारो पतिया बेटो मारी बाई ए छेंडी रे माई। बेटो रेरो छ महाराज, समण वेगो, तप करेन गियो, पण कळो कोनी, घोळ कुकरन हियो, समजोच कोनी। हा, काई कळणो महाराज, काई कळणो, भजन काहीतरी कळ जाणो। ई एक जागा अस छ की आता आज सामण मळ। देख नी। हा? आणि मार जीवने माई म केदनो। तुमार माहिती करता केदाऊं। तुमार माहिती करता, मुरली भाऊ, म्हणजे 3 वर्ष कार्यक्रम केलो, मार जीवने पेलो कार्यक्रम असो होत महाराज। गोविंद माऊली, लबाडी कोनी, मार जीवने माई। पेलो कार्यक्रम। मी पेलो कार्यक्रम मस्त शांत शांत हयो, आचो हयो। एकदम आचो वाटो। बढिया वाटो। हानु कार्यक्रम रेणो। रेणो। काकी लोक विद्वान छन, मस्त बेटे छनी। बराबर छे। से सामळछ नी, कोण सामळेनी? याडी भेने बेटी वेरी, ये सारी काका दादा बेटे वेरे, सारी बेटेच, कोण सामळेनी? पण आसो कार्यक्रम आप सवार ती आजी लफडाच। आजी पाच सात जण काई काई, कोण कोण माणसं काई निशे घोळच। बराबर। पण तरी आज एक जण आचो मस्त वेगो आणि हानु रेणो। रेणो, रेणो। ओ टेमेन बेटोच आणि समण घडगो समण। रिसायावा गिवोई राजान। चालो चारो आऊ तो घरे न। ओरे हे बाई मारो बेटो मारी बाई छेड़ी रे माई। ओरे हे बाई मारो बेटो मारी बाई छेड़ी रे आती अत्यांग मेन पॉइंट सांभळो। हाव। अत्तानी वेगो। वेगो, वेगो। आणि होटो चलेगो। हाव। होटो चलेगो। हाव। आणि घरवाळी माडी परती देखली। देखलिदी बाई। याडी मरिये। हाव। मारो मालक तो तप करेन गो तो। हाव। आणि होटो कुकरन आयो? होटो कुकरन आयो। कनेशीक आवगो? आवगो। नाकेर फणा फुलरेच। हाव। आंकी लाली चटक वेगी। वेगी, वेगी। रीस आरीच। हाव। देवलोक घोळ घाले कलागो। हाव। म तपेन गो तो। हाव। आणि समण हे करता रीसेती होटो चलो आयो। हाव। कनेशीक आवगो? आवगो। रीसेमा आवगो। हाव। आणि बाई आंगेती आवगी। आवगी। हा? हातेमाई ताटच। हा। ओ अधिपति राज। हा। काई वेगो कलागो। काई वेगो, तार नाकेर फणा कु फुलरेच कलागो। बाई ओळखलच नी। हा। काई वेगो कलागो। हा। तू अतरा रीसेम काछी कलागो। हाव नी। बाई बोलरी। हा। मिठो, मिठो दाग बोलणो या। हा, बाई। हा। मिठो दाग बोलणो। अब ये म तमार घरेर वात के देणो। हा। दोई जणार लडाई वेजावच। हा। वेजावच। वेजावच। माती व, येती व, ताती व, साती व। हा। सारी अम्मा मग केन आपण भाईपणाचा। हा। येमाई ले सरीक वात। हा, बराबर। माटी रीसेती आयो तो बाई जर रीसेमा आवता तो घोळ वेजावळ र। हा। पण बाई नरम वेगी। नरम वेगी। जू, हा। अब आपणे माई देखो। हा। आपण भी। हा। कनाई माटी दारू पीन आवगो, आवगो। आणि धिंगा मस्ती करेन लागो, समजा रीसेती आवगो, आवगो, आवगो। तो बाई गप नरम वेजाणो। गपचप नरम गार वेणो, माते परन हात फेर फारन बाटी खरा देणो, खाल जू। तेडो कोनी बोलणो। हा, तेडो न बोलणो, ऊ टांडरो आंगच तेडो रच परतीच, तम तेडो बोली तो पच घणो तेडो हे जाव। का? हा। ऊ आवजाय, हा। बोलेन लगजाय, हा। आणि एकाद चापट मार दिनो। मार दिनो। मार दी। हा। हानु काई छे जा। मार भी दच। तो मिठो दाग बोलणो। हा। नी। हा। कालेनज मारो मांदी। कालेनज मारो मांदी। म काम धंदो कररी, रोजीती तू जारो, म जारो, तू हेन रोजीती काम कररे। हा। 500 रुपया तू लारो, 500 म लारी, कुई तरी संसार वेलू उचवडारच कलागो। हा। कुई चालरोच, का मारेछी? का मारे। कालेन 10 लाईन लागी, आज 10 लाईन लागी। हा। से पुटे दुकेलाग, सारी काई छोडन आ मेली छूं, का मारेछी क, हानु मिठो बोलणो। बोलणो नी। ऊ माटीन मया आय नी। मया आवजाव। पण हानु केनी। हा, हा। ये कुकी। मारीछी। ओ, ओ, मोटो छी। माटी रीसेम आवजाणो। माटी रीसेम आवणो न बाई रीसेम आवजाणो। आणि बाई वरती माटी जर बोलेन लागो। हा। बाई साडीर पदर खसोडली। कडेम पदर खसोडच। खसोडली। तू मारीछी मन? आणि कुकी मारीछी। या। तू मन मारीछी? तू मन मारीछी? कचा कचन एक शब्द केदच माई। तू तारे बापेरो हीस तो मन मार। पण ऊ टांडरो मुळगा हातेम पकडलच पण। धासीन चाकन मुळगा हातेम पकडलच। हा। तारेच कंस। हा, सब तारेच कंस। घणी बाईर कान बेरे हे मेलेच। पियेवाळ घणे मार ठोके कान देकर। काई केरो तू? पडदा फाटेस्तान लाग मेले छोटो। आपणेच कंस। हा बा। मग काई केरो तू? म कोईतरी याडीरो बेटा छूं। हा बा। म कोईतरी भेनेरो भाई छूं। छी। म कोईतरी बेटेरो बाप छूं। वात कळच। कळत। कळच, बुडतंय जण देखवेना डोळा। हा। म्हणून निकळवाळा येत असे। आपणेच कंस करच झोकेती। वा, वा। जू राजा आवगो। हा। आणि देखो पॉइंट मेन छ आता। हा। राजा। हा। पतिराज, काई कलागो? हा। आरती वोवाळी। वोवाळी। कलागो, काई केछी कलागो? हा। म तपेन गो। हा। आणि म आंगेती पक्षी आय कलागो। हा। आणि नारायण नारायण बोलो कलागो। हा। अतरी वात बाई पेटेम बांधलिदी। ओळखलिदी बाई। ओळखलिदी, हो। अब जीत जाणू कलागो। अतरा चान्सच कलागो। येन कच पतिव्रता बाई। हा। आणि मालकेर खूण ओळखेवाळ। हा। हा? हा। जे माटी। हा। भगवानेर नाम लेनी। लेनी कर। नगरीम केनी नाम ले देनी। हा, हा। स्वतः नाम लेरो कोनी। हा। देव देशेम छेनी, म स्वतः देव छूं करन केरोच। हा। ऊ माटी आज हानु काईतरी केरोच। आता आपण सदा लेणो कलागो। हा। आणि बाई विचार किदी विचार। किदी जय। हर्षक बेसगो। हा। आणि होटो निकळ पडो। हा। अब चालो ये दिशान कोनी, अब ये दिशान जाऊच कलागो। हा। पण बाई चोट मारी। हा। कोण? बाई। हा। हुशार रच। बाई हुशार रच। बाई चोट मारी, पतिराज, होटो जायेछी, थाम कलागो। हा। आजेर दन जो मत कलागो। आजेर दन घरच थाम। आजेर दन घर जो। तोन समण हेगोच, आज घरच थाम। समण हेगोच कलागो, रात भरो घर थाम। हा बा। रात भरो घर थाम, सवार चल जो कलागो। हा। काकी तार मार भरोसो छेई। एक प्रेम देतो आणि चल जो कलागो। हानु बाईर सवाल मालकेन छ, आणि विचार किदी विचार। किदी जय। आणि हो टेमेन मालकेन केरीच। मारो हात जला दिनी राजा तो न।वा, वा, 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 वा।मारो हात जला दिनी राजा तो न।मारो हात जला दिनी राजा तो न। हा।मारो हात जला दिनी राजा तो न।मारो हात जला दिनी राजा तो न।बोल, बोल। मारो हात जला दिनी राजा तो न।मारो हात जला दिनी राजा तो न। मारो हात जला दिनी राजा तो न। ओ हो, मारो हाते जला दिनी राजा तोन। का? बाई केरीच। हा। पतिराज जो मत। हा। बाई चोट मारीच। आणि आब घोळ कसं घालच देखो बाई। हा। आणि येती आंग अवलाद कसं आवच, हा। ये तिन्ही ताळेन नाम रच। बराबर। ई याडी कन रच रे। हा। याडी कन। सारी याडी कन। हा। इमदो मांडन जायवाळो छू। हा। आणि म आजी केरो, हा, टाइम की ह्याच्यात पहिले केदो मन, म्हणजे म बंद करेन, हा। मन पहिले दीड मिनिट आजी केदो। म्हणजे का की म बरका बरका कतर रोज वसो काईची, आब केदो तरी बंद, हा। येर बंद तो बंदच, वसो काईची। हा। तो मन लवकर केदो। ओ टाइमेन, हा, सारी काई वात वेगी प्यारे भाइयो, आणि विचार किदी। हा। याडियो, हा, गणेती रेणो। हा। गणेती। गणेती रच। गण कनाई वळकाणी कोनी आय देणो। हा, हा। मनक्या, गण जर वळकाणी आवगो, हा। एक दृष्टांत के जाऊ। हा। धावती वेगे माई। हा। गण वळकाणी आवतो काई वच भा। हा। एके माटीन तीन छोरी। हा। एके माटीन तीन छोरी। तीन छोरी। हा। बचपणे धर्मपत्नी मरगी। हा। बचपणेती मोठ किदो। हा। आणि छोरी अशी वेती। हा, वा, पिळी जर्द। धोळी सप। हा। पिळी जर्द। हा, वा। हिरोन फीक पड। का केरो छू, गण वळकाणी आय देर छेई। गण वळकाणी आय। अब लोक आव देखेन, हा, आणि होटो निकळ जाव। हा। लोक काई कर? हा। देखेन आव, आणि होटो निकळ जाव। हा। छोरी हिरोनीती फीक कमी छेनी। हा, हा। पिळी जर्दच, हा। हळदेर गाठच, हा। धोळी दपच, आणि देखन होटो का जाव? हा। येर कारण। कारण काई? ओ तिन्ही वेती, हा, तोतरी। तोतरी। म्हणजे बोबडी केवं लागच, तोतरी ज्यादा कळेनी आपणेन। बोबडी। हा। तार मने अनुसार। हा, बरं। अब गत कशी वेगी? हा। एनु कोई लेनी, जन बाप के लागो। बाप काई के लागो, बेटा, हा, एक काम करो के लागो। हा। तमेन शे लोक आवच के लागो। हा। बाकीर शे छोरी वग्गी के लागो। हा। अन तमार कना नंबर दा के लागो बेटा। हा। बापेर कर्तव्यच के लागो, एक काम करो, तम बोलेर छेई। हा, हा। आणि कोई आय तो बोलेर छेई के लागो, म समाळो छू। हा। बाप के तो मानी चाय। मान जा। सासू के तो बोडी मानी चाय। मान जाई चाय। बाप के तो बेटा मानी चाय। हा रे। हा, ई प्रथा छ महाराज। हा। तो ओ टाइमेन, हा, लोक देखेन आवगे, तीन छ की चार आवगे, आणि पटकाव एक डोकरा, वसो डोकरा विद्वान मनक्या, हा। सोबते माई डोकरा चलेगो। हा। अब जुने घणे खिलाडी र। हा। चलेगे, परभाती हात पाणी लेलदे, हा। मुंडो धोलदे, हा। चा पीलदे, हा। पोहा खालदे, हा। न 7 ती 10 वाजगे, आगे राज के बारे नेरी टाइम वेगो। वेगो, वेगो। नेरीन वाळ नाके। हा। जेवण बेसगे, हा। जन डोकरा विचार के। हा। साळो के लागो। हा। 7 वाजेती 4 घंटा वेगे। हा। एक छोरी बोलरी कोनी, वात काई छ? काईतरी घोळ छ के लागो। अबे तिन्हीन काई करच? लेणो छेई, हा, देणो छेई। हा, आणि या छोरियां देखन गंग वेगे। वा रे वा। अबे काई वात छ के लागो? हा। एनु बोलावतो म बोलाव के लागो। देखला। तिन्ही येन जेवणेन बेसगे। डोकरा हुशार रहू। डोकरा काई कर, चार येन जेवणेन बेसगे। हा। दाळ वगैरे वाळ नाकी छोरी। हा बा। दाळ वगैरे वाळ नाकी। आणि दी तीन डोकरा बाटी चुरो। देखला। पेनारो डोकरा। चुरन खायर सव डोकरान। चुरो, हा बा। आणि पेलो फुरका मारो। वा, वा, वा। पेलो फुरका। मारो डोकरा। देखो डोकरा कमाल। हा बा। काई कहू? हाव। अरे भिकिया। वा। कुण दाळ रांधे तो रांधे भा के लागो। देखला। बाप काई केतो? हाव, बोलेर छेनी। बोलेर छेनी। हाव। जे काही हु बघारी ती। हाव। मसालेन घालन। हा। ओन मोठपण आई। हा। हो ना? ओन मोठपण आई और पेटेम मुखळाच फुटो। मोठपण आई। हाव, मोठपण आवगो। बाप काई केतो, बोलेर छेई। बोलेर छेनी। हा, ई काई की? हा। म तेर घाली, नूण घाली, मज वघारी कला। हव बा, वघारी अडी। बाप काई केतो? हा, बोलेर छेई। हा। आणि एक चलेगी। हा। डोकरा के लागो, साळो हायनु घोळ छ के लागो। हा। एक चलेगी। हा। दुसर तो जम जातो नी। हा, नी। दुसरी वायो जातो। हा। जन दुसर काई कच? हा। नी। हा। तोन बा बोर मत केतो, तू बोर रजली। बापू रे। डोकरा के लागो, अरे बाप, थोडा घोळच के लागो। हे दोई हायनु छ के लागो। हा। अब तीसर तो वक्त जाते नी। हा, तिसरी नंतर बोले रनी। म्हणजे का केरो छू? हा। कळी चाय मनक्यान। हा। हा, का गण कळी चाय। हा। तीसरं चल जाते नी। हा। तीसर माईर घरेम दिवस कर दिया ये। हा। यार ये तमज बोरी न म कोनी बोरी। तमारो सत्यानाश वेगो। का? हा। अहो, ए बाप दादान विचारो। हा। कधी सगाईन जर कुतरा आडो गेयो तो कनाई सगाई कोनी किदे लो। कोनी किदे। मालूम छ? हा। कनाई जर कधी एखादी आचे वावरेन जारे छ, हा, आंग ठालो बेडो जर माते टकणा आयो तो कोनी गे। कोनी, होटो गे। होटो फरगे। हा। कुतरा कान मार दिनो तो होटो फरगे। ई संस्कृति गोरमाटीम वेती महाराज। हा। भूलगे? भूलगे। काई छेचा? हा। ओ टेमेन हमारो हाथ जला दी। वाह, वाह। राणी बोलारी ओरे पतीन। आज मत जो तू तो तपेन। हमारो। मारो रामाळो कुदाळो तारलो रे। मारी नायकी साहेबी तारलो रे। मारी नायकी साहेबी तारलो रे। मारी नायकी साहेबी तारलो रे।आओ। ओ ओ टेमेन सारी काई वात वेगी। आणि घर पतीन रकाड लिदी महाराज। हा। आब के लागो स्वयंपाक म करू छू। हा। देखो अब, हा, ई कथा घण मोर छ। हा। पण 1-2 मिनिटेम के जाऊ छू, का की टाइमेर आंग ई करेर छ मन। हा। का की थम जान आज कथा रे जाय। हा। जदी धावतेम के जायवाळो छू। हा। का की आधो घंटा वेगो ये बहुतेक, 2-4-5 मिनिट विये, तो फक्त वातेम के जाऊ छू। हा। का की मंडळ आमेल वच, दुसरे प्रकार काई महाराज विये। हा। शेन बोलेन चान्स रे, शेन बोलनो, हमेन बी होनूर काई सामळेन मळ। हा। वो माजे कार्यक्रम करन जायर छ। हा। ओ टेमेन, हा, बाई काई किदी? हा। कुलेब की। हा। स्वतः पाणी भरी राणी। हा। हाते दासी र। हा। पाणी भरी आणि हाते पाणी जो डोरीच। हा। पाणी डोरीच। काढरीच। हा। आणि नारायण नारायण नाम मुंडेमच, अन पाणी डोर नाकी। बरोबर। ध्यान दो, आज मेन पॉइंट, हा, आतच आवच। शे भजनेरो सार आतच। हा। उच खीच नाकी, हा। नारायण नारायण नाम मुंडेमच, हा। आणि पाणी हातेमच। वा। बेडो भरन लियाई। लियाई, लियाई। बेडो भरन लियाई। हा। आ दरवाजो मुंडाग छ कोनी, हा, बा। हनु पायर हुबरगी, हा। आणि घरेवाळेन केलाग। हा। महाराज, हा, बा। पतिया, हा। हाई बेडो उतार के लागो। हा, बराबर। देखो बाईर किम्मत। हा। वो दासी वेती, हा। पण बाई मातो लगाई। बाई मातो लगाई। आ मात हातेन पाणीर हात लागगो। हा। मालकेरे, हा, बेडेन। हा। आणि वन कूं कच। हा। नी, हा। काई वेंडी वात करीची माटी। हा, वनी। पक्षी कदी बोले काई के लागो? हा, वनी। वेंडी, हा। पक्षी बोलो, हा। काई को? हा। नारायण नारायण को के लागो। हा। बाई कच, नारायण नारायण पक्षी केयनी। हा। याडीर मुंडे माई नारायण नाम, हा। बापेर मुंडे माई नारायण नाम, हा। अन पाणीर बेडो हेट उतरगो। उतरगो। बरोबर? हा। दोईर नाम मुंडेम नारायण। नारायण। सैपाक बनाई बाई, हा। सैपाक कर नाकी, हा। आणि वाडण कर दिनी, आणि आजी चोट मारी। मारी। अन्न खाय टाइमेन। हा। काई वात करी, वेंडी वात करीची माटी। हा। पक्षी कदी नारायण नारायण कच काई? हा। जन मालक क, हवे नारायण नारायणच को। हा। येर मुंडेम नाम, ओर मुंडेम नाम, हा। आणि अन्न सेवन कर दिदे। वा, वा। बरोबर? हा। जेवण वेगो। वेगो। सारी काई वेगी। हा। देखो बाईर चोट। हा। सांजडा सोयेन चलेगी प्यारे भाइयो। हा। तकिया गादी घाल दिने। हा। आणि गादी घाले नंतर बाई कनी शिकातेन हुबरगी। हुबरगी। आराम करे टाइम वेगो। आराम करेन चलेगी, तकिया कन हुबरगी, बाई वत एक चोट मारी आजी। हा। काई चोट मारी? हा। नी, हा। काई वात करीची के लागो। हा। मन मातो फोडलू वाटच के लागो। पक्षी कदी नारायण नारायण किये काई? नारायण काई। माटी रिशेम आगो। हा। मारो। हा। जे पलंग छ कोनी, हा, ऊपर थाप मारो रिशेती। हा। अन नारायण नारायणच को के लागो। हा। नारायण नारायण केन थाप मारनू, हा, गादी परेर पाप बाळ नाको महाराज। हा। अतरी ताकत नामे माई छ। हा। मालूम छ? हा। याडीर मुंडे माई नारायण, हा। मालकेर मुंडे माई नारायण, हा। पाप बळगो, हा। जेर आंग अवलाद भक्त प्रल्हाद जन्मेन आवच। वाह। ई मेन पॉइंट वोरो। हा, वनी। हा। का? हायनु वयनी भारू। हा। भारू आपण का छोरा, हायनु कूं वेरो, हायनु वचू, वत्त हुग्गोचन शके। हा, हा। करतानी, हा। हे भजनी मधन हमार मालताबाई विठ्ठल चव्हाण, ये दादी दादा, एनो सामुती 101 रुपया आशीर्वाद, उनूर साथो साथ विक्की विठ्ठल चव्हाण, मारो पप्पा एनो सामुती बी 101 रुपया आशीर्वाद दिन। सेवाभार आशीर्वाद, सती सामदार आशीर्वाद। देखो टाइम करता है प्यारे भाइयो, टाइम है थामेरच। जसो भगवान बुद्धि वसो बोलतो गयो, आणि येर नंतर आप जसं सुचाय वसो बोल्या तो बोल्या, नाही तो रेगो तमारी इच्छा। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।